हमरा पले एगो पड़ल बा कसाई, ओ केहू दूसर ना ह-, हवे तोर भाई। काल्हे से उठता दरदिया रे, ननदिया रे, ननदिया रे, छाप दे कमर पहर दिया रे। कहाँ गइन हमरे छोटू? कब तक खाना माँगत रहिन, पता ना कहाँ चला गइन। अरे राम रे, पेटे में दर्द होत बा, पता ना काहे का। रच्ची बचा बा, बहार ली, गंधात बा घर दुआर, ना तो अबे केहू आए होइ जाए उहो। अरे राम रे, बहुत तेज से होत बा। केहू हइयो ना ना हमरे घर। अरे राम रे। का भौजी, तबीयत खराब है का? अरे, हमरे पेट में बहुत जोर से दर्द होत बा, कानी काहे। कहाँ रहा तू कब से? वहीं गोली खेलत रहे। अच्छा। ठीक बा, बैठा, खाना लेके आवत ही। रुका भौजी, तनी खाना बना देब, का खाबू? तू खाना बनाइ देबा? अब तोहरे पेट में दर्द होती, का करी हम? अरे, हम बनाइ लेब, रहा दा, खनवा रखे रहेन तोरे खातिर, लेकिन कुकुर जुठार देहे। रुका भौजी, हम तुरंत बना के लेके आवत ही, का खाबू बतावा? तू अपने भरे के बनाइ ला, हम अबहिन ना खाबे। तू ना खाबू? रुका, हम बना के लेके आवत ही। ए छोटू, छोटू। हाँ भौजी। अपने भैया के बुलाइ दा। भैया के बुलाए दी? हाँ, बहुत जोर से दर्द होत बा। रुका, फोन लगा के बुलावत ही। बुलावा, देखा कहाँ बाटेन। हेलो, हेलो, कहाँ बाटा? हाँ भैया, आ भौजी के पेट में दर्द होती है, हल्दी से आवा घरे। हाँ, आवा। अरे यार, तबीयत खराब है? आवा। आवत हैं भौजी। का बा हो, का बा? अरे, हमरे पेट में बहुत जोर से दर्द होत बा। बहुत ज्यादा तेज से? अरे बाप रे बाप, तो लेटा, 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 लेटा। लेट जा, लेट जा। अरे यार। आज दीदी के घर मैं बिना बताए आई हूँ। आज दीदी मुझे देखेंगी, बहुत खुश होंगी। अच्छा। दीदी कहीं दिखाई नहीं दे रही हैं। अच्छा, उधर होंगी। अरे बाप रे बाप, तोहरे तो बुखार बहुत तगड़ा बा रे, हमार करेजा, तू तो का होई गया तू का? रुक जा, रुक जा, रुक जा, रुक जा, पट्टी लावा देखी। क्या हुआ जीजा दीदी को? अरे, बुखार हो गया, बहुत तगड़ा बुखार हो गया बाटे। तो इन्हें तो हॉस्पिटल लेकर जाना चाहिए ना, आप आयुर्वेदिक दवाई कर रहे हैं। अरे, पैसा ना है, क्या बोली, कहाँ लेके जाई? अरे, अंतिमा। हाँ दीदी, उठिए। अरे, रुका, रुका, रुका। भले बाटू? हाँ, हाँ, मैं ठीक हूँ। आप कैसी हैं? जीजा ना आए इनका? नहीं, वो नहीं आए। अरे यार, बुखार ना रहा जा। बुखारो बा? ना, ना, छोड़ा। तोहरे बहुत बुखार बाटे। और अंतिमा, पानी लाओ अंतिमा का। हाँ, हाँ, रुका, पानी वानी नहीं चाहिए मुझे। पहले आप ये बताइए, आप हॉस्पिटल क्यों नहीं गईं? अरे का रुका सढ़ुआइन, पानी तोरे ताईं लेके आवत ही। पेट में दर्द होता, वैसे हल्का फुल्का इतना हो जात रहता। और बतावा आपन। हाँ दीदी, मेरा सब ठीक है। जीजा ठीक बाटिन? हाँ, सब ठीक है, घर पे भी सब ठीक है। पूछ रहे थे आपको। जीजा आए ना हैं? नहीं, वो नहीं आए। चौराहे तक आए थे, मुझे छोड़ के चले गए। अच्छा, अकेले आऊ है? हाँ। फोन कर दे रहा तू, पठाइ देइत, केहू लिया लेत। मैंने सोचा दीदी को चल के सरप्राइज दे दूँ। अच्छा। और बतावा अंतिमा? दीदी, और सब ठीक है, अपना बताइए। अपनो सब बढ़िया है। जीजा के काम धाम सही चलत बा? हाँ, एकदम मस्त चल रहा है। अच्छा, तू कुछ करत उरत या कि ना? मैं जॉब करती हूँ। अच्छा, बढ़िया, अब शहर में हया, कुछ ना कुछ तो करन के पड़े। वो तो है। अगर मैं जॉब नहीं करूँगी, मेरे हस्बैंड नहीं करेंगे, तो कहाँ रहेंगे हम लोग? बस इतना जान लो, मेरे हस्बैंड मुझे ना लाखों करोड़ों के ऊपर रखते हैं। अच्छा। मतलब, मैं पैसे पे सोती हूँ। अच्छा भाई, दोनों जने कमाता, तू कमात या, उनहू कमाता है। जीजी, मैं तो कहती हूँ, झोपड़ी को छोड़ो और बच्चे वच्चे का चक्कर छोड़ दो और मेरे साथ चलो। पार्ट टाइम जॉब करना और मस्त एसी में खा पी कर सोना, ऐश की जिंदगी जीना। अच्छा रुका बहन, तोरे जीजा से और अपने छोटकू से बात करी, तो उनहू सबका लेके चली, फिर टिकट करवाई। क्या दीदी, आप भी? भौजी, खनवा बन गया, यहीं लेके आई, खाबू? अबहीं रुक जा, हमरे बहिनी आए हैं। का सढ़ुआइन, भले बाटू? एक गाँव के गँवार ना अजीब ही तरह हैं। इनको बोलने का भी ढंग नहीं है, किससे कैसे बोला जाता है। हाँ, हाँ, सब ठीक है। और बतावा फिर? अरे दीदी, का बात हो गा? कहाँ का बात हो गा? हम तो सुनेन बीमारी, तब तो हम भागत भागत आवत अही। अरे, हल्का से पेटे में दर्द होत रहा, का हो तू? दवाई ना लाए दीदी का? दवाई ववाई खाई। तोहरे बहिनी के बारात आवत रही ना, कइसे भागि आयू? अरे बहिनी, बियाह गवन तो रोज होत रहे, लेकिन तोहका कुछ होइ जाए तो हम का करब अकेले? छोटका हो ना, पागल है ना। देखा, हमार बहिन आया है। का बहिनी, भले अहा? बम्बई से आए हैं। लो, इतना टेंशन कम था जो ये भी आके फाट पड़ी। गँवार के गँवार ही रहे। कुछ कहत या का बहिनी? हमार छोटका है, हमका बहुत मानत ही। और बताइए दीदी, आप ठीक हैं? हाँ, ठीक है बहिनी। कब आऊ? हमका एको काम नाहीं करे देतीं, सब वइन ही सब करत हीं। वो तो दिख ही रहा है। अरे जीजा। क्या जीजा जीजा लगा रखी हो? उठ बहिनी, उठ जा, जीजा हैं। और जीजा। तुमको जब हम मायके के लिए भेजे थे तो तुमको यहाँ आना जरूरी था? अरे जीजा, छोट बहिनी चली है तो का भवा, जाए दा। हमारा दुबई का फ्लाइट है और हमको दुबई जाना है। पापा बिगड़ रहे हैं। घर का काम कौन देखेगा? ऑफिस का काम कौन देखेगा? तो ये खलियत रही है, अब दुबई जाता है, खाली रही है, अब घूम टहल लेती हैं। तो सारा कंपनी का जिम्मेदारी कौन निभाएगा? हम निभाएंगे? इनको खाने के लिए रखे हैं? अरे जीजा, अइसन ना बोला, चार मनई तुम शांत रहो, तुम गरीब हो, तुम्हारी क्या औकात है? गरीब है तो इसका मतलब कुछ भी? हाँ, कुछ भी। दीदी, कहा तो इनका गरीब का औकात देखाई। चुप रहो पहिले। जीजा हैं, शहर का ही जानती नाहीं, पैसा घमंड है सबके। ज्यादा बोलिहैं ना तो हम जीजा और रिश्तेदारी ना देखब। हे जीजा, सुना। का? ऐसे चिल्ला ना ज्यादा जीजा, माई के यहाँ रही, चली है घूमे टहरे। देखो हमारा दिमाग खराब हो रहा है, यहाँ मुझे बहुत उदासन हो रहा है, मेरा दिमाग सही से नहीं काम कर रहा है। चलो तुम। कहाँ? रुका जीजा, पानी वानी पी ला तब जा। अरे पानी क्या पिलाओगे तुम लोग? पार्ले जी बिस्कुट, वो नहीं खाते हम लोग। ए जीजा देखा, गरीब गरीब बार बार ना करे, ठीक है? हम लोग पार्ले बिस्कुट नहीं खाते हैं, छेना वाला रसगुल्ला, और तुम्हारे घर में होगा नहीं। ए जीजा। का? पार्ले बिस्कुट हम सब खुद ना खाइत, कोकोनट खाइत, गुड डे बिस्कुट खाइत, और तू छेना की बात करता, हम सब राजभोग खाइत, ठीक है? हे जीजा, गरीब अमीर ना करे बार बार, ठीक बाटे? अमीर होबा तो अपने घरे के, सिर्फ पैसा से अमीर अहा, हमरे सब ना इज्जत और प्यार से अमीर अही। जानते हैं सब हम। जानते हैं सब, देखत हा, चार मनई के सामने आके मारा था, देख ला ये पैसा और प्यार और इज्जत देख ला। देखो हमारे और इसके बीच में झगड़ा मत लगाओ तुम। झगड़ा क्या लगाए? हमारी बीवी है ये, मारूँ पीटूँ कुछ भी करूँ। हाँ, कुछ भी। किसी के सामने मार देंगे? काट के फेंक भी देंगे अगर मेरी बात नहीं मानेगी तो। दूसरा करेंगे, पैसा है हमारे पास। पैसा देख लो, पैसा है। दीदी, आप सही कह रही हैं। दूसरी शादी कर लेंगे, इससे सुंदर मिल जाएगी हमसे। काश मैं मम्मी की बात मान ली होती तो आज ये दिन तो जाओ ना, आज मान लो मम्मी की बात। पैसा घमंड हमरे लगे ना देखाया, ठीक बा? पैसा तोरे होइ, जा अपन पैसा लेके चाटा। जाओ तुम इन्हीं लोग के पास रहो, हम जा रहे हैं, दूसरा कर लेंगे। देख लो। नहीं, नहीं, मैं भी आ रही हूँ। पैसा। अपने सबका अच्छा है, गरीब घरे बियाह भवा। देख ला, इहे अमीर अइसे होत हिन, खाली पैसा अपना इतना घमंडा है, कहता काट के फेंक देबे। हम तो अपन किस्मत अच्छी समझी, जो हमार गरीब घरे बियाह भा बाटे। सही कहत या। इतना नीक नीक। हाँ, बतावा, हमार तबीयत खराब है, हमार देवर खाना बना के दे दे, और इनके सब थोड़की खाली बहिनियौरिया चली आए, तो इतना बवाल होता है। हम तो जाने इन तो कतहूँ चला गए, इन तो पिछुए खड़ा हैं। अब बहिनी खड़ा हैं। चला ठीक है, चला जाए दा उनके सबका, बड़का पैसा वाला हो।